Dat weer eenmal vör lange, lange Tiet. Dor hebbt de Öllern un Grootöllern noch jemehr Kinner avends Geschichten un Märken vertellt. Faken hebbt se tohopen överleggt, woans en Geschicht woll wiedergahn kann. Man op mal keem dor en groten, bösen Mann mit Naam Stress. He bröch grote Tietnoot över de Minschheit. De Lüe kunnen jemehr Arbeit gor nich mehr gau un goot noog fardig kriegen. Von een Termin to'n nächsten weren se an't Jachtern. Un avends, wenn se to Huus weren, kunnen se bloots noch mööd op jemehr Sofas fallen. Man an Geschichten vertellen weer dor nich mehr to denken. Veel lever seten se vör en snaakschen Kassen, dor lepen as von sülvst de sünnerlichsten Geschichten af. Man faken kunnen se sik annern Dags dor gor nich mehr op besinnen. Se weren eenfach inslapen. Dat kann doch so nich wiedergahn, dachten sik dor en poor Lüe in Amerika. De Minschen, de verleert jemehr Fantasie un dormit ok sik sülvst. Wi bruukt en Vertell-doch-mal-en-Märken-Dag. Gau weren se sik eens. De 26. Februar sall dat ween. De 26. Februar, dat is ok de Geburtsdag von en Fru, de al vele Jugendböker schreven hett un Cynthia Voigt heet. An düssen 26. Februar schüllt de Minschen nu överall un wo se nur köönt Märken vertellen. Un wenn de Fantasie noch nich storven is, denn vertellt se jem ok morgen noch.